Estonko? Estonkis os ce. Ce. Nake cehocefkvt owv? Cvhocefkvt Paul Fixicot ont owis. Nake cem vliketvt owv? Hotvlkvlke, mvt ont owis. Cem vculkv pum onayeccehv? 67. 67? 68 orē tarē July. Estvn ceculvtēt owv? Yeager, Oklahoma, mvn cvculvtēt ont o. Estv fvccvt owv? Holdenville en north fvccvn. About 7 miles mahe. Mvn ceheckvtēt owv? Mvn cvheckvtēt owv Holdenville, yeah. Mvhakv-cuko mvn Yeager, mvn vlicēcit, mvn vlicēcit o, Yeager. Mvn espoyeccvnkv mvhakv-cuko? Until 8th grade, mvn ahyit, hvtvm Holdenville High School, mvn espoyit mvn high school. Ohrolopē estomakēn osseccvnkv mvhakv-cuko? 1972. 1972. Hofonē tonko. Hofonē tonko. Estimv cem estvlket owv? Cvrket California Fixico. Cvcket Winey Fixico Yahola. Mvt omvts. Matan, Yeager vpokēt owvnkv? Matan, omvlkeyat mvn etohkvlkē vpokēt omvts cukon. Mon, Mvskoke opunayaket owvnkv? Hokkolat opunahoyet owēmvts. Mvtvlkusēn opunayaket owēmvts. Este-hvtke opunvkv tat es opunayaket owēmvts sometimes, you know. But mvtekusēn pum cuko mvn opunayaket owēmvts. Cvcuse, cvwvntake, omvlkeyat, mvn. Epon etempunahoyet owēmvts. Mon owat cēmet, cem opunvkv hvteceskv naket owvnkv? Este-cate Mvskoke opunvkv mvn, opunvkv mvn, mvtan kērrimvts. Church tat mvn opunayakepet onkv, mvn mvtekusēn opunayaket on, mvn kērrimvts. Mv Mvskoke opunvkv estit cem mvhayvnkv? Church-vlket owē tat, mvn opunahoyepet onkv mvn, mvtekusēn on, mvn kērrimvts. Yes. Nvcowēt etecakkv ocēcket owv? Two brothers, five sisters, mvt owakēs. I've lost three sisters. But them two brothers, vntekusēt vhoskē, opunvkv vhoskat mvtekus. Mon, Mvskoke opunayaket owvnkv? Omvlkvt opunayaket owvtēs. Yeah, omvlkeyat hopuetaket owēyat, mv opunahoyet omat, mv etempunahoyē monket omat, opunvkv mv, etehecēn owat, etohkvlkēn owat, mvn etempunahoyē monket owēs. Then mēkusvpkv-cuko arēcket owv? Mon arin, mon este fullen owat, opunahoyat, em punayaket owēs. Erkenvkv tis, you know, erkenaken owat, sometimes svpayē, you know, este-cate opunvkv erkenvkv, hvtvm mowēs. Estvn arēcket owv? Tuckabatchee Methodist Church, mvn vm mēkusvpkv-cuko, mvn erkenvkvt owin, mvn arit os. Estvmahet owv, liket owv? Yeager in west, about 2 miles mahe, mvn ont os. Mvn liket ont os. Cuko-rakko mon makhokat, mon mvt owvtēt os, Tukvpvtce, you know, makhokē mv. Mon, in probably about 500 yards in west, but mvt liket os, mv hvtvm. Mv Tukvpvtce maketskat, mv opvnkv kērkēt owv likat? Mont owvtēs, hiyowat mv vshecēyat, kvfvpē hakepet on, kerrvko mahē hiyowat mont os, hiyowēs. Hofonof mv cvcutkusof arē, arvtēt, arē mv tat, mv likvyof, you know, mv hvtvm cvculepen, hvtvm vkuekepen, hvtvm, you know, ētvn vpakē, cvhiwvn vpakē, hvtvm mvn tvlofv ētvn ayin, hvtvm hiyowat, knowledge ko liket ont os, kvfvpē hakepet os hiyomēs. Kerrvyesko hiyowat mvt owv. Mon ecepaket owv, mon maketskat? Yeah, mv tat mvn vm cukot ont os, mvn ont os, mon Tukvpvtcvlket ont os. Fvckusē makhoken fullet owēmvts, vculvke tat. Mvn fvckusēt ont os. Interesting. Onna. Etecakkv Mvskoke opunayaket owv, mon monkat tis? Yeah, opunahoyet os, omvlkeyat. Este-hvtke opunvkvn es opunayē fullet os, omvlkvn mowēs, etohkvlkēn owat. Mon cenhopuetake tat opunayakēt owv? Punayvkekot ont owēs, hopuewvt, you know, kerrakēt owē, nak ocēs makat on owat, kerrakēt ont omis punahoyeko, you know. Naket, hompetv tē, hompvks cē, kerrakēt owē, toknawv kerrakēt owē, mowakan, you know. Hopuetake nvcowen ocetskēt owv? Ostaken, hokkolen hoktvke ocēt os. Honvntake tat hokkolen. Mon Mvskoke hoccicetskēt owv? Hoccicit ont omis estowusat makv, omis omvlkv tat hoccicvko, you know, kerrvyat mvn hoccicit owē, you know, este tis. Hiyowat, so opunvkv mēhocēt onkv, nak makhokēt onkv, mv mēcēt owē sometimes, kerrin owat, vnmis mowē mēcet, omis cvkerreko, mv hoccicetv omvlkv tat, estowusat kerrit omēs. Mon estit cemvhayvtēt owv? Vnmētat kerrimvts mv tat, mv hecin owat, Cokv-rakko tat ohhonayin owat, mvn opunvkv hoccēt onkv, you know, mvn osno kerrimvt, mvn hoccicit, nak tis mvn hoccicit. Hvtvm vkerricat mowē sound makvkv, you know, mowē mēcet hvtvm, you know. Might not be the right emponvkv, I mean, spelling makvkv, but it might be a little bit different, but mowēcit owē, mowē, you know, so phonics makvkv, you know, mowē hoccicit owē sometimes, estit kerrē mahekon owat, you know. So, mowē mēcit owē. Mvskoke tat ohhonayetskēt owv? Estowusat ohhonayit omis omvlkv tat ohhonayvko, you know. And sometimes nak hoccat, you know, Cokv-rakko hecin owat, nak tis osno cvpcvkē ocēpēt onkv, you know, hvtvm mv tat vkerricin owat, you know, mēcit ont omis omvlkv tat ohhonayvko. Maybe, ohhonayit omis estowusat makvkv. Mucv-nettv cencuko estimv opunayakēt owv? Vncuko ofvn? Aha. Vntvlkusēt owē, cvhiwv tat estowusat kerrēt ont owis nak omvlkv tat kerreko, you know, punayin owat, estowusat kerrēt ont omis punayeko omis, you know, mowēt ont os. Aha. Hompvks cē kicat, toknawv tat kerrēt owē mv tat. Owis mvhayetskēt owv? Estowusat nak kicit owē nak, you know, punvkv vkerricin owat, nak pohepvtē este-cate opunvkv, naket makēt sahocen owat, you know, kerrin owat em onayit owē, omis mowē makētēt ont os kicit em onayin owat, mowē mat ont owv maken, kicit owē, em onayit owē. Vnhopuetake matvpowen, you know, nak em onayvkēt owē. Onkv cenhoktē mvhakv-cuko mv arēt owvnkv? Aha, my granddaughter makat mvn arēt ont os, Arizona State, mvn arēt owē, cokv kerret, mv lawyer makhokēt ont, mvn haketvn arēt ont os. But hvtē rvlaket owvnk, hvtē paksen. Sarin mv ayepat makvnks. Mvt arēt ont os. Aha. Mv opunvkv em onayit omis. Kerretvn yacen owat, mv nak vm pohēt ont os. Em onayit omis nak. Mon tvlofv ayetsken owat, Mvskoke opunayetskēt owv, onkv vpvlwv emponayetskēt owv, kerrakēt on owat? Aha, yeah, este kerrin owat, opunayēt on owat, emponayvyēt owē, mv tvlkusēn emponayvyēt owē, este kerrin opunayēt on owat, opunvkv tat mvn, you know, vncvmpēt onkv, este-cate opunvkvn, este Mvskoke. Kerrin owat, opunahoyēt on owat, emponayvyēt owē mvn omvlkvn, you know, mv tvlkusēn emponayvyēt owē. Telephone tis, esten kerrin owat, opunayēt on owat, vnhuehket, emponayvyēt owē, este-cate opunvkvn etemponahoyēt owē, mowēt owē. Na, hiyowe cem vkerrickv estowen, amoga, kerrepuecē te? Nake, nake. Hiyowe estowen, cem vkerrickv estowen kerrepuecakē te, abawa. O, opunvkv? Mvskoke opunvkv. Este tat, you know, fullvkat hiyowat, este mvnettvke, bani mvnettvke fullat, obawat kerretv eyacvkēt ont onkv, monkv, you know, mowen owat, emvhayetv tat emvhayet. Momen hvtvm este, hvtvm fullat, mowen monkv, mowēt onkv, you know, mvt kerrvkat, kerretv eyacen owat, opunvkv tat emvhayvkē tatēt ont os kowit owi, you know, so estowen owvhanat estowēs. But, you know, but nak kerretv towe, este tat. Hiyowe estowen heyv ēkvnv fulleyat mucv-nettv mvrahkē te owa, vculvke fullvkvnkē hofonvnkē? Mvrahkē hakepēt ont os kowi, vculvke tat fullemvtv hofonēmvtv, you know. Mvtekusē etempunahoyet, vculvke tat nak tis etevpelicaket fullet, hiyowat tat pohetskon onkv, you know, naken, you know, etekicaket, etevpelicaket fullet, hiyowat hecetskon onkv, mowen, you know, mēkusvpkv-cuko tis vlaken owat, este vculvke abok na, mowen opunahoyet, you know, kerrēt ont, nak opunahoyvtē, mowen hiyowat tat hecetskot ont o, you know. Etepunahoyat sepeko, you know, mēkusvpkv-cuko fullat, you know, mowen. Mv tat seko hakepēt ont o, mowen. Mvn vkerricit owi, you know. Pohēn omvts, you know, este etevpelicakē, nak etekicakē, you know. Mv etvpakē tat sepeko, you know, vpelkv tis hayakē fullēn omvts, hiyowat tat, hiyowat mēceko, mv hecit ont o, vculvke tat, you know, sepeko hakēt o. Mvnettvke tat hiyowat fullat. Mvnettvke tat estowis kowē fullēt ont o, mv tat, you know, opunahoyepeko, you know, este mvnettakat estemahekot ont o, opunahoyē fullat, you know, so, you know, fullēt ont os kowi, mv tat, you know. Emvsehkv vculvke opunayvkvnkē, hiyowe mucv-nettv mvnettvke fullat, ēme tat kerrakētes kontska? Heyv, kutusa dinak an, emvsehkv, you know, onahoyēn omvto, you know, mowen hiyowetv wikvs makaket, you know. Mowisen este-cate mon kerrepeko, you know, vsehkv tat nake towakat kerretskot ont o, hiyowat, you know. Este nake cawepekarēn, you know, mvn owē hakon kerretskon onkv, hvtvm este-cate mo gana opunayepeko, nak vsehkv tat kerreko fullēt ont os kowi, omvlkeyat mvn onkv, you know, mont ont os kowi, you know. Nak tis pumvsēhowen fullē, you know, hiyowetv wikvs, monkv hiyowen estowvtē makhokēn omvto, you know, hiyowat tat naken tat makē tayat sepekot os kowi, you know. O, hiyowe vculvke hecetsken owat, estowen hopuetake, mvnettvke penkvlvkēs kontska, hecaken owat? Mon este-cate towēkat monkos kowi, you know, mowis hiyowat hecetsken owat, emmvrahkē towvhēt o, you know, mowis si mukhaga gis, este-cate to, este Mvskoke towēkat, so monkos kowi, you know, mowis vnokeckvt onkv, you know, omvlkv, you know, mvt kerraken owat, you know, mvt osen owat, este-catvlke tat omvlkeyat etohkvlkē fullē tayet onkv, mvtekusē, you know, so monkos kowi, hvtvm vnokecē mowen fullvhanēs kowi, mowen vm vkerrickvt ont o, vntat, mowis. Hiyowe este Mvskoke toweyat, estowen kicvkē te, identify kicvkat? Estowen? Estowen kerrētes kontska, hiyowe fulleyat? Hiyowen pum fulletv, hiyowen nak fulleyat, hiyowen este Mvskoke toweyat, mowen hvtvm nak tis yv ocakeyat, odi, emomēcē, momē fullē mon owat, mv hvtvm hompetv tis ocakēt onkv, este-cate Mvskokvlke, you know, ocēt onkv, mowakat nak, you know, mvn hecaken owat, este Mvskokvlke toweyat, mv toweyat, mvn ocēt ēkerrakēt ont os kowi, you know. Omvlkeyat este-catvlke hompetv tat, you know, este mvnettakat mon kerrakēt ont os kowi, mon este tat hompēt onkv, mon. Mowis este mvnettakat mv hompvkekot owēt onkv, you know, eyacvkekot owēt onkv, me punda. Mon nak mowakat, mon, you know, hecen owat, este Mvskokvlke toweyat, mowē fullvtēt ont o, kerren owat, mvn ēkerrvkēt ont os kowi, este Mvskokvlke toweyat, you know, mont ont o. Osafke tis makhokēt onkv, you know. Kerrepēkē sulkē fullēt onkv, este mvnettakat, mon hiyo, you know. Hiyowē Mvskoke opunvkv vrakkuecē hiyowēt owēs, centv estowē vpēke liketv hiyowē hvlatē estvmv estowē. Heret os kowi, heret os kowi, yv nak hiyowē mēhocat, you know. Etv tis heces nowa, yv hiyowē punayē yv. Heces nowa, mv hiyowē naken kerrepes omes kont. Hiyowē yv etv lvpotken yv, heces nowa, yv etohkvlkē yv, nak empohon, nak este opunayen owat, hvtvm este etv mvnettakē tē, este etv tat, you know, vculakē tē, hecat owat nake mv herēs kont os, you know, mv yv mv mēhocat, mv heret os kowvyvnts, you know. Mucv-nettv Mvskokvke opunayakē nvcowē fullē kerretskv? Hvnkat tat, mowis tina dosi hakētok, maybe 20, 25 mahe, maybe kerres kowi, mvtekos, maybe orēcekos owēs, mowis mēkusvpkv-cuko aren owat, you know, etv kerrakat punahoyof, you know, kerrakat ont owēs, maybe 20 mahe makes kowi, you know, maybe hvtvm sulkepēt, you know, fullepēs ont owēs, you know, mowis. Hiyo vkerrē about 20 mahe, maybe 20, 25 mahe, mv mvtvwv. Mv mahe, you know, etvn aren owat mēkusvpkv-cuko punahoyē fullēt onkv, you know. Mv mahe tvwv. Mv sen sulkepēt os omēs, mowis, you know. Hiyowē hompetv, Mvskoke hompetv, naken estowē noricetv hiyowē mvhayēn owat, kerrvkēs kontskv? Kerrvkē, yeah, este, you know, hompetv hayat ont oman. Cvhiwv mv ecke tat mvhayepvtēt onkv, mowen, you know. Hayēt owē nak tis, you know. Este cate takliktoksēn mahoken, hayet, mv hayēt owē, ecke mvhayepvtēn, you know. Mont este mvn moha hona, you know, kerrvkepēt owē, you know. So, nake, ecke tat mvhayaken, enhopetaken, mowen, you know. Mv kerrvkepēt onkv, kerrvkēs kowi. Kerrvkepē, moha hona. Mv nake Mvskoke hompetv kerretskēt owv, nvcowē ocakēt owv? Omvlkv kerrvkot os kowi, mowis, you know, sulkē ocēt ont owēs, and mowis hecēskot onkv hiyowat, mowis, you know. Nake etv tis ocepvtē owvtē tis, mowis hiyowat hecēskot onkv. Osafken hecakēt ont os, takliktoksen hecakēt ont os, hvtvm. Nak tēt owan kihocat, vpvske, afke mahoken owan mv hecēt ont on hvtvm. Cvtvhakv tis mahoken nak tē mv ocēt oman hiyowat tat seko hakētok. Mvtekosat maybe kerrvyat, maybe five or six mvtvwv este cate enhompetv tat mvtekosen kerri. Etv tat ocēs mowis, you know, so. Hecat mvtekosen hecat ont os kowi. Vculvke onvkuce cem onahoyvtē pum onayetskē tē? Vm onahoyvtēt ont os nake, vculvke tat mahokof, onayetsken owat, osta tēken onayvtēt owēs mahoken, you know, hvtvm nak sulkē tis, hvtvwo, you know, cvpkē tis, etem onahoyen, you know, pohakēt ont os, you know, so, but, you know, onvkuce tat hiyowē onayetsken owat, mēcet owatskes mahokēt onkv, you know. Nake estowē vlaken mowat, vlaken owat, mv cakhocvtēt ont omēs. Onvkv tat, onvkuce tat mahoken, punahoyē, tem punahoyē arvtēt ont os, so. Vculvke fullvnkē Alabama ossihocvtē, yvkvpēcehocvnkē. Cem vkerrickv centv estowēt owv? Yeah, mowē nak mowē hofonē mv, you know, vwvtēt on vkerrēt, estemerkv tat hecakē, you know, fullvtēt ont on hecen, pumēhocvtēt ont on, vm vkerrickv tat naken estowen mowē pumēhocvtēt ont owv, you know, este tat nake, este-hvtkvlke makat, mv, you know, mv tat, you know, nake, ēkvnv tat kvsvppē mvn fullvtēt onkv, mv vlakan, mowen, mowēn owēcet, pukihocvtēt ont on, mowen. Naken estomen, you know, vlakat, you know, naken mēcakvtēt ont owv kont vkerricit, you know, sometimes, you know, mowen. Estemerketv pustemerrihocvtēt ont os kont vkerricvyēt owi. Mowis este catvlke tat yekcvkēt onkv, mowis yvkvpaket hofonē fullēcvtēt ont omis, este cate tat yekcvkēt ont os kont vkerricvyēt owi, you know. Nake tat wikekon onkv, you know, mv vkerricē, mv tvpowen, fullan owat, mowen, you know, fullē mv hakes, you know, tija miti moasko gid wo ya, mv heces kowēt ont os. Cem estvlke mowē yvkvpakvtēt owv, kerretskv? Just vm estvlke tat monkot os kowi, kerrvyat, you know, monkv cvcke tat 102 years old orēcen sumket omvts, mowis 1902 mvt omat, mowis mv ohrolopēn, you know, heckvtēt ont omēs, te kerri, monkv, you know, Grandpa mv monke tis owan, opunvkv tat vm onaho-sekot os, you know, monkv nak tis mowat arvtē, ayvtē, mowē kerrvkot os. Towe, Mvskoke opunvkv, hesai cake te, punsumke komvkē? Yv hiyowe nak mētvke tat owē nak tis, este tat opunahoyen mēcet, you know, hiyowen esvhayet, you know, encawēcet, you know, 'semvhaho owen. Hvtvm este mvhayet, you know, nak tis, mvhakv-cuko tis, you know, emvhahon owat, lopockusat fullen owat, kerrake tapen owat, you know, mvt, hvtvm kerretv tat kerrēs, you know, kowit ontos. Mowis, este-cate 'mpunvkv kerretv tat, este-caten vpaket, este-cate opunahoyet fullen owat, kerrakēs kowit ontos. Mowis, emvhahot ont owisen, hiyowe kerretv tat yekcēt ontos, mowis, you know, mowe. Etohkvlket, este-cate opunvkv tvlkusēn punahoyen omat, you know, este tat kerrepēs kowit ontos, you know, etohkvlket. Mvhakv-cuko tis mvhahoyen. Este-cate tvlkusē monon owat, esten hiyo opunahoyen full etan fullvkē, kerrvkepēs kowit ontos mowen, you know. Mont mv, mowat kerrit ontos. Mucv-nettv. Hiyowe mvhayetske te, Mvskoke kerretv eyacen owat? Emvhayēs kowi, estimvt kerretv eyacen owat, you know, este, mowe, fullvrēs ot onkv kerretv tat kerrepv yatekon fullen owat. Estimvt, you know, vmpohet on omat, emvhayit owēs kowi, you know. Hvtvm ētv tat, hvtvm kowes ko, fullvkepet onkv. Mowe, but eyacak'n owat, you know, mvhakv tat, mowe, emvhayēs kowit ontos. Cace vnhopuetakuce, cvcusvlke mo, you know, opunahoyē tat, hiyen vlicēcet owē, six years old, hvte mvhayet vlicet onto, hvte nak tis, wakv tis, mvhayet. Toknawvn kerret mv tat kerret, you know, hompvs kice, kerrakēt owē, kvsvppēs kice monayen, make tale towē, you know, so mowe, emonayvken owat, emvhayvken owat, kerrvkepēs kowit ontos. Mowis, este kerretv eyacen owat, mowis, opunahoyet fullen owat, mv tvlkusē tis, you know, nettv hvmkē tis, opunvkv este-cate mv tat opunahoyet fullen owat, kerrvkepēs kowit ontos. Mowe, mv, mowe, mvhayetv tat cvyacet mowēs kowi, vn tat, mowe. Oh yes. Cem vkerrickv, hiyowe, yv mvnettvke, Wacenv em punvkv towē, punayvkēs kontskv? Mvskoke. Wacenv mētok, Wacenv punayvkēt onkv. Towe, mēcvke te, Mvskoke punayet kice te. Hiyowēkv. Mv tat towet, mv tat kerr, mowet. Mēke towet mv estvn mv tat mowis. Mowis, ome, mowēt, you know. Wacenv kē tat, nake, you know, em punvkv tat, you know, emvsaka we fullvkē, opunahoyet onkv, mowis. Este-Mvskokvlke tat, em vkerrickv lvpotēn este-cate opunahon owat mv tat, nake sulkē makēt onkv, opunvkv tat, you know. Mowē fullet onkv, mowe. Opunvkv tat em ehosen omat hvtvm makvkat, mowe, momepēs, momēs kon, mowis towe, you know, mo taye, you know, kerrēs, kerrvkon ont owisen mv tat, mowis, mowepēs kowit ontos hvtvm. Oh yes. Mvskoke opunvkv mvhakv-cuko ocen owat, kerrakēs kontskv? Kerrake este tat, kerretv tat, kerrakēt onkv nake, you know, kerrak'n owat, mowis, you know. Emvhahoyen, mowet ayen owat, mowis, estet opunayen owat, este-cate 'mpunvkv tvlkusē em punayen owat, kerrepēs kowit o. Hiyo este yv, hiyo yv yicat. Yv este-hvtke 'mpunvkv tat kerrvkeko yicat. Momat mv este-hvtke 'mpunvkv mv tvlkusē opunahoyet onkv, kerrvkepet ont onkv, hecit onkv, you know, kerrakēt onkv. Pomeu matvpowen, este-cate 'mpunvkv mv tvlkusē opunayet mvhayet, you know, mvhakv-cuko tis, mowē liken owat, mowē kerrēs kowit ontos, mvnettakusat, vculvkat, matvpomusen, vculvke yicet onkv, opunahoyekv tayat, you know, yicen owat, este-hvtke opunvkv tat, este-hvtke opunahoye. Kerrvkeko 'sen owat, kerrvkepet onkv, pomeu matvpowusen, mowē mvhayen owat, kerrakēs kowit ontos. Mvhakv-cuko omvkē vse, sports vse. Hiyowe, nettv omvken, em punvyetvt owēs kontskv? Hvsaketkv epaken onkv. Yv estet, you know, mvhakv, mv herē tos kowit ontos, mvhahoyat, yv mvhakv-cuko makat. Mowisen, you know, opunvkv tat, opunahoyet, este-catvlke mvtēkusen owat, opunahoyet, mowet, mvhayak'n owat, mvt kerrvkepēs kowit ontos, mowe, kerrakēs kowit ontos. Mvhahoyet ont owisen, mowis nake, you know, hiyo opunvkv opunahoyē mēcē tayat, just, you know, ayusē kerrakēt onto, makv kerrvkekot onto, you know, makvyat. Momen etohkvlket, you know, este-catvlket on owat, omvlke mvtēkusēn opunaho, you know, owat, you know, este tat kerrepēs kowit ontos, you know. Este ētv tat yicen owat, yv este-hvtke opunvkv kerrvkekv. Este-hvtke kē tat mvtēkusē opunahot onkv, mo kerrvkepet onkv, mo pomeu matvpowusen fullen owat, you know, este-cate opunahoyet, etem punayet, kerrvkepēs kowit ontos, you know. Mowis mvhakv-cuko mvhahoyat, herē tos kowit o, you know, mvhahoyat, you know, este-cate opunvkv pun somkekot, este-Maskoke em opunvkv pun somkekat vrahkvn, mowen mvt tat herē tos kowē tonto, mowis. Cem vkerrickv hiyowē, Mvskoke opunayakat, etv este fullat opunayakat, cem vkerrickv, centv towvrē te? Este etv, este-hvtke etv mvn okska, ok. Yv este-hvtke etv nake kerretv yacē tokv, mowen kerrvn owat, opunvkv tat pun somekos kowē tonto, este estowē tonto estowis tomat, kerren owat, mowen herē tos kowit o, pun somkekat vrahkvn. Mowen yv hoktucen ari, paksvnkē vm vnicen, mvhakv-cukon arē tonton, mowen naken vm vniceckē tayv maken, you know, este-hvtke hoktē tonto owēsen, mowis. Opunayet, you know, fvccēcet mēcet vn wikē tonto, mowen sometimes naken kerrvkon owat, maketv tis vm onayē, mvt kerrēpit o, you know, so. But herē tos kowi, you know, opunvkv tat somkekon, vntis cvhosē tonto nak te, opunayēpvko, you know, nettv omvlkv tat opunayvko tokv. Nak te maketv cvhosē tonto, cvhosēpēt on nak vm vpohoken, vm pohon owat, kerrvkos owē tonto, hvtvm mowen mvt tat fvccēcet naken omvlkv vm onayat mēcē tonto, mvn herē tos kowit o, mowis naken omvlkv yv hiyowē, fvccēcen owat, you know, tan ocvres makēt owē, you know, museum tis maketv, you know, mvn licepvres, estv ayvs owat, Egypt, you know, nak tis kerris owat, mvn, you know, Egypt owat, mowen kerrēs kowē tonto, mowen mvt tat, you know, estonko tos kowit o vntat, you know, este etv nake opunayat, este etv kerren owat, opunvkv mvn, mowen estonko tos kowit o vntat, you know. Este tvpalv awat o, you know. Mowen kerrvn owat, estonko tos kowē tonto, 'cause, you know, este-cate mvn, este-cate tvlkē yv, you know, iman salgi, you know, opunvkv hiyowē, mvt tat yv fullē tokv, you know, so, opunahoyekos fullē tokv, kerrakes towē, so, opunahoyēpeko, you know, so, este etv tat kerren owat, mowis estonko tos kowē tonto vntat, you know, mowen este-cate opunvkv pun somketv yv, somketv tokv. Mowen mvt tat kerraken owat, mvt tat, you know, pun somkekat vrahkvn, mvn herē tos kowit o vntat, you know. Este-cate pontv yv, mowen opunayēpeko, you know, mowen pun somken owat, en somkepvres kowit o, mowis este etv kerren owat, hvtvm mowen estonko tos kowit o vntat. Hiyowē vkerricakat, Maskoke opunvkv, asusa. Vpokvnkē vculvke, mvtekusē opunayakē, hiyowē yaja. Wvcenv, este-hvtke towē fullakan, cem vkerrickv towē tahen ce? Este-catvlke vculvke fullvnkē, mvn oktv. Opunayakvnkē. Vwikatē. Mvt tat vpokē, vpokē yvn, vpokē hani yadi. Opunayakat tat, hiyowē yaja. Mowēt opunvkv mvtekusē kerrakēpēt o, mvn opunahoyet fullvtēs kowi, you know, mvt tat. Mvtekusē tokv, mvt tat em opunvkv mvt owvtē, you know, mowen opunahoyet fullvtēs kowi, you know. You know, vkerricaket mvn este-cate mvn ropotten opunahoyet mowvtēs kowē tonto vntat. Mvtekusen, mvt tokv, you know. Vntat mowat vkerricē tonto, vkerrici. Maskoke opunvkv kerres mahat, hiyowē mvnettakē opunayē towusat, opunayakat, hiyowē, sidu tubo tagi skonta. Yeah, estowusat opunahoyen owat, you know, kerrvkosen owis, monkv hvtvm mowis, opunvkv tat ayē opunahoyat, monkē tonto owēsen, mowis estowusat kerraken owat, you know. Nak tis maken owat, este-caten opunayen owat, pontv kerrēkv, you know, so, mowen mvt tat herēpes kowi, mowen, you know, illit-abo-tii-pes kowi. Estowusē opunahoyen owis towē, opunahoyen owat kerrēkv, you know, so. Somkekat vrahkvn mon okat vntat, you know, so, mowēs kowi. Wvcenv em opunvkv cen yekcēt owvnkv? Ehe, vlicēcvyat mvhakv-cuko, este-cate opunvkv mvtekusen opunahoyē, you know, mvn cvculē, you know, vculkv ofletsi mvhakv-cuko ayit owvtē tonton, mowen vn yekcē, you know, mowen, mowis kerrvyvtē tonto, mowis mon vrayat, so, mowis este-hvtke opunvkv mowen opunahoyē, because este-hvtke tat, you know, mvhakv-cuko tat, mowen mvn kerrakē tokv, mowen kerrvyvtē tonto, mowis it just, you know, mowen vn yekcē tatēs kowē tonto. Cvcutkēpof kerres mahvko tonto owēs, mowis. Cvwvnwv hvmkē tahlen mvts, mowen cutkē, vntv cutkusē tahlen mowen vlicēcet, mowen este-hvtke opunvkv tat mowen kerren, mowen maken, hiyowē maken vpelicēmvts, you know, opunayin. Este-hvtken opunvkvn opunayin vpelicē fullemvts, cvwvntake owakat, you know, mowen, you know. Mowēsen vn yekcē tatēs kowi, mowen en yekcēt owvtēt o, mowen vneu matvpowusē mowvtēs kowē tonto. Mowis kerrvyē tonto, este-hvtke em opunvkv, you know. Vm mvhahoyen. Este tat mvhahoyen nak te kerrvyē tokv. Mowen este-cate em opunvkv, mowen, you know, em mvhahoyen owat kerrakes kowi este tat, you know, este mvnette tis, este vculē tis, you know, kerrē. Mēkusvpkv-cuko, este-cate, Maskoke, mvt tat yvhikeckēt owv, mēkusvpkv-cuko ayeckēt owv? Mvt tat yvhikit owi, yvhiketv tat vn cvmpēt okv, este-cate yvhiketv, este-Maskoke en yvhiketv mvt, mēkusvpkv-cuko, vm mēkusvpkv-cuko mvn, mvt tvlkusen yvhikē fullē tonto, mvn, you know, etv fullvn mowen ocaket fullē tonto en yvhiketv tat, you know, este-cate en yvhiketv. Hiyowat momis mvttake, mvo hayakē ayetv, mekusvpkv-cuko. Yvhiketv tat, este hvtken yvhiketvn yvhikaket, hiyowat fullēt ont os. Momis yv hiyowē sasvtē tat, mowē este-cate em opunvkvn yvhikaket, yvhikē fullēt owē, you know, mv tat herētos kowēt, sumkekarēs, you know, kont, mvn yvhikē fullēt ont os kowē. Este mvnettakat mvo kerrakēn, hiyowat nake makeyat kerrakekos towis mv, kerrakekot ont owis mv, yvhiketv tat kerrakēt ont, mv tat herētos kowēt ont, mvo yvhiketv herēt os vntat, you know, este-cate em opunvkvn este Maskoke yvhiketv. Mucv-nettv etem punahoyat, cem vkerricetskat owen, pum onvyepce. Hiyo etem punahoyat. Ecepucke, monkat cem vtotketskat towē. Vlakeccat. Herētos kowē nake hiyo makeyēcē owen, yv hiyowē este etv hecen owat, yv hiyowē hayat nak tis. Nake ton CDs maket ont owv, mi hecen owat, este hecen owat. Nake enkerretv tat kerrakē, monkv hvtvm mowē fullvtēt onkv, mowē, you know, mowis, mowē biyadi ko, fullakē, mv fullakē herēs, you know, monkv herētos kowē vntat yv hiyowē mucv-nettv etohkvlkat, you know, etem punahoyat, este-cate opunvkv tvlkuce punahoyat, mvo herētos kowē, mowē nake, mv marcha, you know, mv nettv tat hiyowē epun punahoyen, you know, hvtvm nake mowē towēs kowē, you know, este-cate opunvkv tat opunahoyet hvtvm mowē hecakat mvo hiyowē, you know, nake em vkerricketv, hiyowē hvtvm. Vnickv vlakan hiyowē mvo es em vnicakēs kowē vntat, you know, mowē hvtvm kerrē opunvkv tat mowē este etv tat hvtvm poyacēs kowē, em vkerrickv em vlakepēs kowē, monkv este-cate em opunvkv mowē kerrakepē tis mvn hayaken o hvtvm. Hiyowē, ecesumkēn owat, nettv ecespokēn owat. Hiyowē nake te. Hiyowē etem punahoyat. Hofunen ayvrēs kont owēt os. Hecaket, etehecēt yvs. Hiyowē mvn hecetv kont owis. Yeah, mv tat herētos, mvt herētos, you know, cvsumken o estomis, hiyowē tat este tat hecakē, mon o estomis, you know, mvt mowē arvtēt onkv, mowē em arvtēt on owat, mowē tvtēt onkv. So, mowē este hecen owat, you know, herēs kowē vntat, you know, naken makvyat owē este hecen owat, you know, bikangit kerretv tat eyacē hakepēs kowē. Este-cate opunvkv tis nake mowē. Monkv towē fullvtēt owv, mowē hvtvm kerraket mowē, you know. Este-cate mvnettakat kerrakekot onkv towē fullvtēt owv, you know. Este-cate opunvkv hiyo opunahoyē kakat mowēt hecekot onkv, you know. Este mvnettakat hecakekot onkv mvo hiyo herētos kowē vntat hiyo etem punahoyat. Mowē. Etem herētos. Hiyowē, ayeccvnkē mv. Yvhiketv chinje wibe hoccvnkē. Hiyowē, sadi lami jedia cem pohohen owat, monkv towē cem pohakv. Iji tos tige changi. Yeah, herētos mv vhakv vcakat ocēn arēt owē, herē mahen nake mēcat herētos, you know, enhaketv tat herēn, you know, hvtvm the Holy Spirit maketv Puyvfekcv, you know, ocat kerret, you know, vm vlaket, vkerricketv, vkerricet arēt owē mv vkerpohēt owē, you know, mv yvhiketv tat yvhikeyat, monkv este-cate em opunvkv tat ocat, nak omvlkvn, mv herētos mv vhakv vcakat ocēn arēt owē, you know. Vntat, heyv. Espokēn cem pohit, hiyowē. Mucv-nettv, hiyowē etem punahoyat, mvto cekicēt os. Nake, nene lvste ohcemkeccen owat. Ē vketēcet, cencuko roreccen owat, herēs komē, mvto, vlakeccat cekicēt os. Enkv, mv tat herē mahē tos, mowis cen o mucv-nettv vlakat nake omēcat, mvo cēmeu, you know, nake hayat, herētos kowē, herētos kowē. So, mowē mēcakcen owat, hiyo este tat, you know, opunvkv tat sumkekos kowē, you know, este tat mowē hayē hecat, opunvkv tat yacakēs kowē, you know. Yv enokketv vlakvnkē yv este sulkē wiketv tat inhapuun. Etenahvmkvlke tis o, omvlkv sulkēn pun hessvlke owakat, mvo hiyowat. Momis yv hiyowat etemvnicet, monkv ē vketēcet fullēt on omat, hiyowat tepoketv epoyvrēs kowē vkerricēt, mvo mvt onkv, so mowen mvn etemvnicē yv este Maskokvlke hiyowē Creek Nation maketv mvo nake hiyowē epum vnicaket mvo hiyowē mvo herē mahen omen mvt onkv, on owat hiyowē. Omvlkv etohkvlkēn on omat, you know, yv enokketv tat, you know, arahi lege monkv estont on omis estomēs. Etē vketēcet, you know, etohkvlkēt on omat, you know, herē mahē mvn vwotvhanēt ont os kowē mvn. Etemvnicēt on omat, mvt owvrēs kont vkerricē mvn vkerricēt ont. Well, mvto. Enkv, mvto. Aska.